Urus, ah. Apa sih le jam-jam? Ah, mera diri ambil. Tidak bangun, kat-kat. Ambe'. Ai. Ba de re ai. Mbe'. O, mbe'. Ndare ona kucu. Ndare tu pia mai. Be mele ke mele te ke malu. Ai. Anna me kala jaran piti nanti. Ai. Iya, mungkin. Ini anu. Ai. Ini namanya berapa tu? Ambe' je pia bulan-bulan. Oh, potongan ni. Sang kena-kena. Ambe'. Oh, ambe'. Ambe' melori le. Mi cekemui. Ini tomate mir kaya. Ambe'. Ambe'. Una. Umber kapi de tau. Mbe'. Oh, mbe'. Apara? Utir-utir apa ngana? Awa. Ngapa mokomu' mentu? Dira tau wanna tu pun tekio. Owe. Ia tu re ke moling mi kile. Melomo komu' mangapa tu orang mentu. Ai. Penda de moling, na mosek-mosek na tunang hapi ka. Yang ku peke de kan. Iyo, ah, long ko. Den te kada penting la kubangkong. Suka me. Iyo, pena, kumelo pa jolo' ia. Eh, tiring pita loko, ai. Mati'. Tena na kum kana. Eh, apari ka kukana ngite. Ku joko na. Depan kia. Awa, na minta pe garang ah. Apara matimba apa recep kina? Ai. Apamo ratu lampau na mai? Apa napangkom. Pa, ambe' melo kedang ina junte. Jumpa ruang rapat. Eh, ia tau de katu ruang rapat. Ia tari kumpu nambe mati' tayona rite talingangku e. Eh, tari map kena kia, la metau na tiroi kula, ah, map kasa te kolongku e. Hei, member di keja tu matua o. Ai, ia kata de ke gaja mi tola le. Te kulle me dominka. Ai. Kami mamma'-mamma' jolo'. Iya. Masih ditajan ke itu masuk. Eh, tena ngana re de takko'. Na ba pasa-pasa tau ngana, ai. Mau ke takko'. Iti peti io mamma' ore oe. Ai, mi'cokko ko e. Ai, nana ce mi'cokko tepe. Cokko ko e. Oh. Ven, mama. Na mitoro mara tika muna. Ia, maballo ia topa, matoro-toro. Ai. Ora. Eh, iya. Ia mako. Ai. Ai, iya pena kia. Kuta jalan bang mokomu' liu le. Ah, menor ko mai. Nde kupasedang ko mai. Aja ballo mini cidokku. Ai. Iyo, ale ege. Ko mai. Nde. Mane. More ya. Oe. Apa ia, oi? Ah, minta mara komu', minta mara komu' jolo'. Ah, coba mira. Mare, mare ke. Coba, coba. Mangapa ko, mangapa ko lante ai. Lante mo sana. Oh. Ai, nana. Nana calo mo ko jumani, ai. Nama ki, ai. Ai. Moso mi ka ia to mato ko calo, ai. Ai, ja, ba ka ta ki mato. Mbako, eh? Oh, demo kamu'. Mana ko kamu' jelawo seto, ai. Jelal, jam-jam mami, ai. Oh, amo pate mana dikapuna, eh? Paya sudah tinde. Mending-mending ora ko combe, eh. Nda sa ko papecu na sambu, ai. Ia, mate balasanna to, ai. Ai, mai kene ko papecu komi. Tapi dang kitamo paten tu matua. Ai. Nda kang cerita ko. Dang kita kang. Nda kang cerita ko. Nda kang cerita ko. Ai, tapi apa bang mi ma apa tu rencanamu, ai. Ero polisi mante. Oke, oke. Susi te ande. Inte, terus tandangku. Wow. Malolo, mabusa. Paranakan to opa, paranakan luar negeri to opa. Wow. Apalagi to opa tarikan, wahai, marasa. Ador kamu' kan. Ini kan, banget. Ia mandara pe tu. Oh, ia bela deka kuling-kuling keja maina. Kasi mandara pe dikita tulamu po namin. Ai, to, bang ko tinde. Anggi' mikua ia mandara tu. Sa, ai. Ai, penting bagi kali ini. Wow. Eden na, edenna dikua ia mandara tu, ia mandara tu. Ai, musawara te, bisa ki' siampa jo. Pas saja dia memang mo kamu'. Anggi' mi baju susi-susi mara tu. Ai, memang perlu gaya mi. Oke. Sao pa. Pas tandang kamu' te. Anggi' mi makarabang bang mamma', ke mamma' kamu', ah. Oke, oke, kamu' sa. Oke. Kamu'. Iya, pena ia. Masalah apa? Eh, tadi na jadi masalah dia tawa mi. Mai mo peite lokia. Iya, pena. Pena na ko jalan le. Ah, mai ko ga ko sa ko malasi tami ko le. Matoke. Ala siga de no te selina. Ai, nos kuden pertanda buruk.